Гожся каникулъяс дырйи и шойччыштны, и нажӧвитчыштны. Татшӧм позянлун лоис Комиысь студентъяслӧн. Техникум, колледж да университетъясын велӧдчысьяс мӧдӧдчисны Перымӧ, кӧрт вӧчан заводӧ. Кык тӧлысь чӧж найӧ кутасны вӧчны кӧрт сюръяяс. Мый талун вывті ёна колӧны Эжваса Емвальын выль школа стрӧитігӧн. Татьяна Супряткина стӧчмӧдас. Кузь да кывкутана туйӧ студентъясӧс колльӧдӧны оркестрӧн. Кык тӧлысь том йӧз кутасны уджавны Краснокамскӧй кӧрт вӧчан заводын. Команда чукӧртӧм йылысь лои тӧдса вежон сайын, и пырысь-пыр чукӧрмис колана мында отряд. Мы сразу же откликнулись. Ми пыр жӧ шыӧдчим, колледжысь уна морт вӧзйысис, ми мунам петкӧдлыны республикаӧс. Ичӧт дырсянь уджалам, ог полӧ нинӧмысь, кадыс эм, колӧ нажӧвитчыны. Визин, Печора, Усинск, Ухта, Сосногорск да Сыктывкар. Отрядыс чукӧрмис 65 мортысь, кӧкъямыс техникум да куим университетысь студентъяс. Удждонсӧ кӧсйысьӧны вештыны 65–90 сюрс шайтӧдз, а нӧшта премияяс. Вы все студенты, вы закончили сейчас сессию. Ті ставныд сдайтінныд нин сессия, а ӧні эм кад уджалыштны, а кор воанныд бӧр, лоанныд примерӧн мукӧдъяслы, кыдзи колӧ и позьӧ коллявны каникулъяс. Краснокамскӧй заводын вӧчӧны кӧртысь конструкцияяс, мыйысь стрӧитӧны ыджыд стрӧйбаяс. Со, шуам, ӧні Эжваса Емвальын кыпӧдӧны школа буретш тайӧ кӧртысь. Спецоперация заводитчӧм бӧрын уна уджалысь мунісны фронт вылӧ либӧ вуджисны обороннӧй промышленностьӧ. Уджалан киыс эз кут тырмыны, а тайӧ вермас вайӧдны стрӧитчан уджъяс сувтӧдӧмӧдз. Республика вӧзйис заводлы отсӧг. Задача, которая перед вами стоит, это на самом деле не просто поехать развеяться, не просто поехать денег заработать, что тоже важно. Поэтому вот первая постановка. Значит, у вас должна быть четкая совершенно мотивация, что вы идете на трудовой фронт, вы вытаскиваете объект нацпроекта, школу для своих же там друзей, братьев, сестер, потому что эта школа действительно очень важна. И без ваших рук сегодня мы эту школу в декабре не сдадим. Школа колӧ сдайтны во помӧдз. Миян студентъяслӧн мог отсасьны кывкутӧмӧн, мед производствоыс тыр-бура уджаліс и выль велӧдчанін восьтіс ӧдзӧсъяссӧ ас кадӧ да бырӧдіс мӧд сменаӧн велӧдчӧм. Татьяна Супряткина, Павел Люлянмин, «Юрган» телеканал, Сыктывкар.